Перед началом работы круглого стола директор АбИГИ Арда Ашуба попросил присутствующих почтить память старшего научного сотрудника отдела археологии Абхазского госмузея, кандидата исторических наук Валентина Нюшкова, который ушёл из жизни 20 июня. Тема круглого стола на площадке Абхазского института гуманитарных исследований «Апсуара. Морально-этический кодекс абхазского народа: его настоящее и будущее». Директор АбИГИ Арда Ашуба в выступлении отметил, что одной встречей столь важную тему, безусловно, не обсудить. Этот круглый стол станет первым шагом в данном направлении. Избанзар, акырӡа аҽаԥсахит ҳаԥсуара, ҳмилаҭ хдырра, ҳҟазшьа, ҳагьама уҳәа зқьышықәсала ҳаԥсадгьыл, ҳбызшәеи ҳаԥсуареи еиқәырханы ҳаиҳабацәа иааргоз, изеиҿаҳауаз, изыхӡыӡаауаз, шьарҩашла ирыхьчоз ҳаԥсадгьыл, ҳбызшәа, ҳаԥсуара. Ари атема Аԥсуа институт аҿы ихмыркәшар, ҳаламгар, ҳаламцәажәар, еицаҳмыӡбар, иабаӡбатәхо? Доктор филологических наук Владимир Зантария отметил, тема апсуара и абхазского языка одна из самых важных в государстве. Современный мир и глобализация сегодня угрожают главным ориентирам и ценностям абхазского народа. Главная цель, убеждён Зантария, сохранить традиции, язык и культуру. Иахьакәым џьара ҳхы шҳархаз, ҳара иаҳтәышьҭрам цивилизациак анырра ҳшыҵнашәаауа, ҳдоуҳатә гәаӷь шхьысҳахаз, абарҭқәа рызхәыцра, рхьаагара ҳахдырра ашҟа идырҵысуеит агәҽанҵаратә импульсқәа, идырҿыхоит ахеиқәырхаратә цәалашәарақәа. Абарҭқәа хәшәыс ирымоузеи ҳәа азҵаара цәырымҵыр ауам. Еиқәырхашьас ирымоузеи ҳбызшәа, ҳкультура, ҳҭоурыхтә хдырра, ҳқьабзи ҳҵаси, ҳжәытәи ҳҿатәи реиҿыбаарсҭаҿы ииз амилаҭтә ҟазшьа? Ҳәарас иаҭахузеи, аамҭа ирџьбараӡаны ҩаԥхьа ҳҿаԥхьа иқәнаргыло азҵаарақәа ркомплекс аԥыртларсҭеи аиқәҳәаларсҭеи ахьаҳаԥшааша зегь раԥхьаӡагьы социо-нормативтә системак аҳасабала шәышықәсала иҿиоз, изызҳауаз, ахҭысқәа игәылдыршәаз аԥсуара аҿы ауп. Глава Совета старейшин Очамчырского района Аполлон Думаа отметил, родной язык и любовь к родине неразрывно переплетены, но время вносит свои коррективы. Сохранение языка и традиций народа он также считает приоритетным. Ҳарҭ аԥсуаа зеқьы шықәсала аҳәынҭқарра змаз милаҭуп, аҩыра ҳамаӡамкәа. Аҩыра анҳау, ҳбызшәа анҳарӡ, нас егьиԥсам милаҭхоит ҳарҭ. Ԥсышәала ҳамцәажәакәа, ԥсышәала ҳхы мҩаԥаҳамгакәа ианыҟаҳҵа, нас иааҳҳәо зегьы, иҟаҳҵахьоу зегьы, уаанӡагьы аџьабаа збахьоу зегьы аӡы иагеит ауп иаанаго. Иахьа Аԥсны ҩ-телехәаԥшрак ҳамоуп. Изыҟамлари, мчыбжьык ахь знык акәзаргьы, аԥсуареи абри ҳмилаҭ ҵасқәа ирызкны ателехәаԥшраҿы адырраҭарақәа? Аҳәара ҟасҵоит абарҭ ателехәаԥшра анапхгацәа рахь абри игәцаракны абри ҟарҵарц азыҳәа. Тали Джопуа, которая несколько лет была председателем Государственной комиссии по реализации программы развития абхазского языка, отметила, что долгое время проблема языка остаётся нерешённой в нашем государстве. Причём актуализируют эту тему учёные, лингвисты и филологи, которые и так владеют языком и делают всё возможное, чтобы сохранить родную речь. Иабаҟоу, иахьа иаҳҳәап, абра аизарахь ҳамоу аҳәынҭқарратә усзуҩцәа дуқәа ирхылҵыз, ҳаԥсуа интеллигенциа, аԥсуара зхы зҭиуаз, зыԥсы зҭиуаз, зыԥсҭазаара зегьы уи иахҭнызҵаз, рыхшара аӡәык-ҩыџьак рыда, абарҭ апроблемақәа зныкыр ирылацәажәо џьаракыр ижәбахьоума, ишәаҳахьоума? Иарбанзаалакгьы амилаҭ милаҭны иҟазҵо аинтеллигенциа раԥхьа игылоуп ҳамҳәеи? Ихадароу ҳара ҳаинтеллигенциа аҿахәы зҳәоз ауаа ирааӡаз, ирхылҵыз, иахьа ҳмилаҭтә проблемақәа иабанӡарыдгыло? Сара исҳәаӡом аԥсуа бызшәа аҭҵаара иаҿызааит ҳәа, мамоу, аха амилаҭтә культура, абызшәа аларҿиара, диуристума, динџьнырума, апарламент аҿы дтәоума, дминиструма, дызусҭзаалакгьы, убарҭ зегьы ҳажәлар ирылҵыз рами, иацы ақыҭаҿынтәи иааиз роума, мамоу? Убарҭ зегьы абарҭ апроблемақәа ирызхәыцуа иҟазҵои, ирзымхәыцуа иҟазҵеи? Сара иахьеи-уахеи абри азҵаара саҿуижьҭеи акыр шықәса ҵуеит, са сыззааиз алкаак шәасҳәарц сҭахуп. Ақалақь аҿы иҳамоу иреиӷьу, иҳалҵыз, ақалақь аҿы иааины аусура иалагоит, рыхшара абра ирааӡоит, ақалақь школқәа ирҭоуп. Ақалақь школқәа рҿы ишԥаҟоу ҳбызшәа азҵаара? Иабанӡараҳҭо ҳмилаҭтә ҵасқәа, ҳмилаҭтә қьабз, ҳмилаҭ агәыбылра, ҳбызшәа агәыбылра агьама, рыбз иабанӡақәу ҳабызшәа агьама? Решение языковой проблемы Тали Джапуа видит в работе с детьми, а именно усиленное обучение дошколят и школьников родному языку и традициям. Только тогда, считает филолог, мы можем думать и надеяться на светлое будущее нашей страны. Абра искуп аԥсуа школ аԥеиԥш апрограмма ҟаҵаны. Абри апрограмма уажәшьҭа 10 шықәса раасҭа ахыҵуеит. 2016 шықәса нахыс аус адулара ҳаҿын аԥсуа ҳәынҭқарратә комитет, абызшәатә комитет аҟны, абиуџьет иалаҵаны абызшәатә комитет ала иҳашьҭит. Избан акәзар, иахьа ашкол, аус зуа ашкол уналаԥаланы, уи сыԥсахуеит, ани сыԥсахуеит ҳәа уалагар, уи џьаргьы иҟарҵаӡом, адунеи аҿы ус иҟаӡам. Иадгылеит, акомитет абиуџьет иалаҳҵеит, хышықәса аус аауеит, 38 хьыӡҳәала арҵагақәа аԥҵаны, еиҭагатәыз еиҭаганы, иҟаҵаны ишьҭаҳҵеит. Уажәшьҭа апрограмма ҟашәҵар ҳәа, апрограмма ҟаҵаны ианнаҳгоз, аилаҩласа ааҟалан, аҳәынҭқарра даҽа џьоукы хада дарҿиааит, хышықәса ҵуеит, зышә ҳаламгылаз еиҳабык дыҟаӡам. Апарламент, апрезидент, апремиер, аминистр, абри хышықәса ҵуеит абиуџьет иалаӡамкәа ус ишьҭоуп. Абри апрограмма ҩышықәса иаԥхьа иқәын аминистр. Аҵыхәтәан, сақәшаҳаҭуп ҳәа ҳаиҳәон, аҵыхәтәан ҳаннеи, исыздырам хыхьынтәи аӡә дизасны иеиҳәо, иара иӡбо, исзеилымкааӡеит ҳәа ҳаиҳәеит. Сымацара сыҟазар сыгәра ргаӡомызт, ауаа сыцын, ҳнеины абри уажәшьҭа абиуџьет иалаҵатәуп, апарламент ахь иаҳгоит анысҳәа, анаҳҳәа, исзеилымкааӡеит, иҳәеит. Ҩышықәса апапка иаԥхьоз, заԥхьа иқәыз иарҳәазар акәхап, ҳзадгылаӡом, иҟашәымҵан. Сара исҳәаӡом, ари апрограмма акәӡам. Уи апрограмма ргәамԥхаӡеит, иаҳҳәап, сақәшаҳаҭуп. Анаҩстәи шәара еиқәшәыршәа даҽакы, даҽа гәыԥк еиҿышәкаа, еиқәшәыршәа апрограмма ҿыц, аха иҟашәҵа аԥсуа школ. На тему сохранения апсуара и абхазского языка высказались старейшины, лингвисты, филологи и политики. По окончании дискуссии было принято решение чаще собираться, обсуждать и находить решение данной проблемы совместно. Анастасия Никонова, Инала Гухава, Абаза ТВ.